Vsvng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shv̀ngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtoshì leq lunnøng. RVA Rvwàng dvcì døngmvn shv̀ngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̄m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni tá lúnshìlv́m shv̀ngkà rì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, kónzay wacèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø Vkàngpè Yesu v́mpà màv́m v́mmaq vnatshì yà ngì we rvtø̀ lv̀ngcha lvbán vshø̀m lvbán wà lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà ciq rì nø mòngkà tiqciq Búngvm 17 tut 3ciq kèní 7ciq, mòngkà níciq Roma 5 tut 1ciq kèní 2ciq, 5ciq kèní 8ciq, mòngkà shø̀mciq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 5ciq kèní 42ciq vdùng taq kèní íe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq mòngkà tiqciq Búngvm 17 tut 1ciq kèní 7ciq vdùng taq Gvray svng í Moshi svng dvká mò we kà taq yadø wàe. Horeb shìgùng mvdv̀m yv́ng kèní lúngtv̀ng svng nàò dvrv̀ngí nàdipmò nø vtìshè yǿàò wa dvkv́m yà ngà mvshǿr svng tá lúnshìe. Roma 5 tut 1ciq kèní 2ciq, 5ciq kèní 8ciq vdùng taq nø nøngmaq mvrà àlì taq sórí Vkàngpè Yesu Kristu nøngmaq dvpvt shíā lòng nø Gvray svng í nø nøngmaq svng gadv́ngte shúngwv́mshìe wa lòng svng dvta nò we shóngnøt shvkse gø̀mlā íe wa dvzv́r Poloí shvngøt dvtú we shvdǿm we mòngkà svng tá lú nìe. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut 5ciq kèní 42ciq vdùng taq nø Vkàngpè Yesu nø cúnshì we gønshaq tì í lòng svng shø̀ne. Yaguò tìtung yv́ng Samaritan svmaré tiqmè nvng tasv̀ng tàle vtoq vtip we tvrà taq ang nø kagǿ íe wa lòng svng shálv́m rvt dvtánshì bǿì tvrà yv́ng lúnshìe. Shóngshø̀ng we vpèmè nv̀mchv̀ng maq Yesu nvng Samaritan svmaré mè tasv̀ng tàle vtoq vtip nø dvmv̀n we mvbø̀n mvshǿl yalòng taq Vkàngpè Yesu nø aqlv́m tìgwit røtnv̄m yv́ng kèní pv́ngshì tvrà svng shá lúnshìe. Samaritan svmaré mè shø̀n we taq nà nø Yuda vsvng èí we mø̀í ma, kadø í nø Samari mè kèní vtì èrøtnv̄m mè ma a lòe. Yalòng nø èyv̀ng lú ngò dvgvp mèbv̀m mvshǿr svng shá lún kvt wa jø̀mmòngkà ciqí dvta nò lòng svng téwa cíngrv̀r shá lúnshìe. Yuda vsvngrì nvng Samari vsvngrì nø tasv̀ng tàle vtoq vtip vzø̀m vzvp we màvl. Kadvgvp gø tasv̀ng tàle shvngōke nø wa vl we dvcìrì íe. Yuda vsvngrìí nø Samari vsvngrì kaq dvcì dvgø̀ng mvshv̀r wa gvzà yv́ng mvtv̀má mò tvrà svng shá lúnshìe. Akvt dø bø̀n bung we taq dvrè tiq lòng lòng svng røtshìlv́m rvt gø gvzà bǿn mvdaq we íe. Vrá nø akvt dø tasv̀ng tàle kà màtv̀ngke mvdv̀m Samari tiqmè nvng vhøm nø dvmv̀n we gø bvttut mòàlv́m bikngò tvrà íe. Yadø í we mvbø̀n tvràrì shvngbe svng Vkàngpè Yesuí nø shvlēò nø wá dvtan yà ngà. Ngàí zǿngò we tìlòng aq we kagǿ ínìgø kadvgvp gø mvbv́l lòng. Yohan 4 tut 14ciq. Pǿí we pèmè nv̀mchv̀ng maq paqzí vdèrì shø̀n we taq dènila vsvngrì tékà nø téwa vpǿ nø ring lòng kaq svng wa bá lìe. Vsvngrì nø rìn vrá vlún vkv́ng dvrá justice døngman we tvrà nvng shóngnøt tvrà svng bv́l we íe. Angmaq nø shvnglut lún we vlún vkv́ng freedom shø̀mwacè mòngzø̀l lòng vsvng shvdaq tasv̀ng tàle vpǿke lòng svng shóngwv́mshìe. Rvgaq tvmò dvgùng rìí nø nøngmaq lvpat taq mvdøng bá lì lòng svng dvbānā lún we màvl. Wervt Saint Augustine shø̀n yà ngì we taq Vkàngpèá, nøngmaq svng nà móngdàn dvpvt èpv́n èmv́n yv̀ngshà rvt nøngmaq nøt mvcø̀n nø Vkàngpè vdùng taq dvgǿshì lú nì kvt wa nashì lúne. wa shø̀n yà ngì. Cúnshì we gønshaq tì nø nøngmaqò nøt mvcø̀n vdùng taq tìbál lòng svng nøtshø̀m dvbù lúnlv́m dvpvt Gvray svngí nø angcè pè Yesu Kristu taqkèní cúnshì we gønshaq vtì svng èzí íe. Yohan 4 tut 14 ciq taq we gønshaq aq tìgwit svng zi pè vkàngpè nø angò mòngkà nvng angò jéjú gø̀mlarì taq vbáe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Dvta nò lòng gø íe. Moshií nø Horep shìgùng mvdv̀m yv́ngkèní lóngtv̀ng svng yaqò nø aqlv́m tìgwit shvyǿ dvzv́r yà ngà. Búngvm 17 tut 6 ciq. Yesu nø døngngv̀ng we lóngtv̀ng í dang Shvngbe kaq svng pà mvrá. Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètashìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ngkèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng. RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní nì vrv̄m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà RVA online shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, dèni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, kónzay wacèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq, yalvbán nø vkàngpè Yesu v́mpà màv́m v́mmaq vnatshì yà ngì we rvtø̀ lv̀ngcha lvbán vshø̀m lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà ciqrì nø mòngkà tiqciq Búngvm 17 tut 3 ciq kèní 7 ciq, mòngkà níciq Roma 5 tut 1 ciq kèní 2 ciq, 5 ciq kèní 8 ciq, mòngkà shø̀mciq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 5 ciq kèní 42 ciq vdùng taqkèní íe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, mòngkà tiqciq Búngvm 17 tut 1 ciq kèní 7 ciq vdùng taq Gvray svngí Moshi svng dvká mò we kà taq yadø wae. Horep shìgùng mvdv̀m yv́ngkèní lóngtv̀ng svng nàò dvrv̀ngí nàdip mò nø vtì shèyǿaò wa dvkv́m yà ngà mvshǿr svng tá lúnshìe. Roma 5 tut 1 ciq kèní 2 ciq, 5 ciq kèní 8 ciq vdùng taq nø nøngmaq mvrà àlì taqsórí vkàngpè Yesu Kristu nøngmaq dvpvt shíā lùng nø Gvray svngí nø nøngmaq svng gadv́ngte shúngwv́mshìe wa lòng svng dvta nò we shóngnøt shvkse gø̀mlā íe wa dvzv́r Poloí shvngøt dvtú we shvdǿm we mòngkà svng tá lú nìe. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut 5 ciq kèní 42 ciq vdùng taq nø vkàngpè Yesu nø cúnshì we gønshaq tì í lùng svng shø̀ne. Yakuqò tìtung yv́ng Samaritan svmaré tiqmè nvng tasv̀ng tàle vtoq vtip we tvrà taq ang nø kagǿ íe wa lòng svng shálv́m rvt dvtánshì bǿì tvrà yv́ng lúnshìe. Shóngshø̀ng we vpèmè nv̀mchv̀ng maq, Yesu nvng Samaritan svmaré mè tasv̀ng tàle vtoq vtip nø dvmv̀n we mvbø̀n mvshǿr yalòng taq vkàngpè Yesu nø aqlv́m tìgwit røtnv̄m yv́ngkèní pv́ngshì tvrà svng shá lúnshìe. Samaritan svmaré mè shø̀n we taq nà nø Yuda vsvng èí we mø̀í ma, kadø í nø Samari mè kèní vtì èrøtnv̄m mè ma a lòe. Yalòng nø èyv̀ng lú ngò dvgvp mèbv̀m mvshǿr svng shá lún kvt wa jø̀m mòngkà ciqí dvta nò lòng svng téwa cíngrv̀r shá lúnshìe. Yuda vsvngrì nvng Samari vsvngrì nø tasv̀ng tàle vtoq vtip vzø̀m vzvp we màvl. Kadvgvp gø tasv̀ng tàle shvngōke nø wa vl we dvcìrì íe. Yuda vsvngrìí nø Samari vsvngrì kaq dvcì dvgø̀ng mvshèr wa gvzà yv́ng mvtv̀má mò tvrà svng shá lúnshìe. Akvt dø bø̀nbung we taq dvrè tiqlòng lòng svng røtshìlv́m rvt gø gvzà bǿn mvdaq we íe. Vrá nø akvt dø tasv̀ng tàle kà màtv̀ngke mvdv̀m Samari tiqmè nvng vhøm nø dvmv̀n we gø bvttut mòàlv́m bikngò tvrà íe. Yadø í we mvbø̀n tvràrì shvngbe svng vkàngpè Yesuí nø shvlēò nø wá dvtan yà ngà. Ngàí zǿngò we tìlòng aq we kagǿ ínìgø kadvgvp gø mvbv́l lòng. Yohan 4 tut 14 ciq. Pǿí we pèmènvm chv̀ngmaq, paqzí vdèrì shø̀n we taq dènila vsvng rì tékà nø téwa vpǿ nø ring lòng kaq svng wa bá lìe. Vsvng rì nø rìn vrá vlún vkv́ng dvrá, justice, døngman we tvrà nvng shóngnøt tvrà svng bv́l we íe. Angmaq nø shvnglut lún we vlún vkv́ng, freedom, shø̀mwacè mòngzø̀l lòng vsvng shvdaq tasv̀ng tale vpǿke lòng svng shóngwv́mshìe. Rvgaq tø̀mò dvgùng rìí nø nøngmaq lvpat taq mvdø̀ng bá lì lòng svng dvbānā lún we màvl. Wervt Saint Augustine shø̀n yà ngì we taq, Vkàngpèá, nøngmaq svng nà móngdàn dvpvt èpv́n èmv́n yv̀ngshà rvt, nøngmaq nøt mvcø̀n nø Vkàngpè vdùng taq dvgǿshì lú nì kvt wa nashì lúne wa shø̀n yà ngì. Cúnshì we gø̀nshaq tì nø nøngmaqò nøt mvcø̀n vdùng taq tìbál lòng svng nøtshø̀m dvbù lúnlv́m dvpvt, Gvray Gvsvngí nø angcè pè Yesu Kristu taqkèní cúnshì we gø̀nshaq vtì svng èzíìe. Yohan 4 tut 14 ciq taq we gø̀nshaq aq tìgwit svng zi pè Vkàngpè nø angò mòngkà nvng angò jéjú gø̀mlarì taq vbáe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Dvtanò lòng gø íe. Moshií nø Horep shìgùng mvdv̀m yv́ngkèní lóngtv̀ng svng yaqò nø aqlv́m tìgwit shvyǿ dvzv́r yà ngà. Bungvm 17 tut 6 ciq. Yesu nø døngngv̀ng we lóngtv̀ng í dang, Yesu Kristu nø nøngmaq dvpvt døngngv̀ng we lóngtv̀ng íe. Angò mòngkà nvng pvlàcè jéjú ìshøt gø̀mlarì svng gvzà vpǿ shvring laq lú ni. V́mpà màv́m v́mmaq vnatshì rvtø̀ lv̀ngcha taq cv́n dvgøm lúnlv́m mvtúrì gø vbáe. Vjú røt we v́mpà màv́m v́mmaq vnatshì we shvla we jéjú bv̀nlì dvsházā bv̀nlì rì taq dvzaq dvkv́ngshì nø tvnúngshì lòngí nø jø̀ngjǿng ni nøngmaq shvngbe pvlàcè kv́mnøt tvrà taq jéjú ìshøtrì svng vtoshì lúnlv́m v̄le. Nøngmaq taq shvrúng we nøt mvcø̀n, apnúngshì mvyǿ we nøt laqyà, kv́mnøt taqkèní cv́n dvgøm nø tvleshì lòngí nø Vkàngpè Yesuò cúnshì we gø̀nshaq mòngkà tìgwit svng aq lúnlv́m íe. Tì yalòng aq we kagǿ ínìgø vrá bv́l lònge. Yohan 4 tut 13 ciq. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, dèniò cúnshì we Gvray Gvsvng mòngkà taqkèní pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngà lushì lúnlv́m, Vkàngpè Yesu Kristu ang tiq góng taqkèní yalòng mvshǿr taqkèní nøngmaq kaq svng dvkv́m nø shvngøt dvtú dø tiqdvchá v́mpà màv́m v́mmaq vnatshì rvtø̀ taq kv́mnøt ní vjú røt tvleshì sórí nøt mvcø̀n tiq góng shvngbe dvcøp vdv́ngshì nø cúnshì laq lú ni. Shvngbeí Gvray Gvsvngò mòngzø̀l lòng shvmán jéjú ìshøt vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. Rvgaq timo dvjá laq yarì, lv̀ngdø̀m angní svng dvtur mvnshì. Mòngdv̀ng dvhø̀ svng pv̀n dvhø̀, vzø̀nglv́m wawa dèní dèyà bø̀n bung mvnshì. Nv̀mdø zv́m tø̄ rei. Kàó Yesuò dvbù shvngkà svng vyvp vpo dø dvshvngshø̀rì. Shvngø̀m rè nvng kv́m vsvng dvhø̀ vshø̀n lúng íe. Antichrist ò dvzv́rshø̀rì. Nònggùn kv́m ráì pvlacè ni vnà dø jùngwáshàì. Kv́m dvsvng shøtdø̀ng mòngkà vdóng. Kv́m we vzòng nvløn nvngwáshàì. Mèlvgwá shìní rvgaq laqyà, rvgaq bv̀nlì, ye. Shvlé bvnvng v́m Yvp vpo dø dvshvngshúrì, shvngø̀mré nvng kv́m vsvng dvhø̀ vshø̀n lúng íe. Antichrist ò dvzv́rshúrì, nònggùn kv́ng ráì pø̀lá cène vnà dø jø̀ngwáshàì, kvmvsvng shø̀tø mòngkà vdó. Kv́ngpè dvzòng nvng nøngmaq shvngbe, mènvgwáshì mì rvgaq láyà, rvgaq bv̀nlì, ye. Shvngbe bvnø nvng shì rvwé wa, angní yùráì, nvng nøngmaq shvngbe. Kv́ngpè dvzòng nvng nøngmaq shvngbe, mènvgwáshì mì rvgaq láyà, rvgaq bv̀nlì, ye. Shvngbe bvnø nvng shì rvwé wa, angní yùráì, nvng nøngmaq shvngbe. Nø shvrabín ò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Gvray nø nøngmaq kaq svng kadvgvp gø ègul lúngì we mø̀í wa we shvrabín koqkv́m pè ò mòngkà taqkèní dvshvnglv́m íe. Shvrabín koqkv́m pè Leo 14 taqkèní dvtú we taq, Kàngpè Yesuí dvkv́m ra we mòngkàrì svng dvtøp cv̄n dvgøm nø àng nvng vzø̀m we mòngzø̀ng we lvpat tvrà nø galùng svng èzíì we dang dvtú mòngkà vtv́n bǿà we íe. Sìngbìda noqngø̀m tø̀mø mvngúshì ráì we shvwà vsvngrì kaq, Kristu nø jejú tvrà vshvt dang svng dvtú ráà we mvtá, we tvrà svng cv̄n dvgøm we vsvngrì rvt mònggàn rvgaq nø mòngzø̀ng we tvrà svng vtv́n lung we dang dvkv́m we íe. Vdèò nøt mvcø̀n laqyàrì svng cipshì nø vdù vbúng we dvrá tvràrì kaq cv̄n dvgøm we vsvngrì nø mòngzø̀ng nø lvpat vhv́ng we tvrà svng tuq lún we nvng, ngv̀nshà pèò tvràrì nvng angò mvhøplv́m tvràrì svng gø vlē lún we tvràrì dvtú we íe. Wedø mònggànò màdvrá we tvràrì svng vlē lún we tvrà nø svríshì we vsvngrì kaq shvv́m shvaq we, dvshà mvhoq vsvngrì nvng dvgø̀rà chø̀m màdá vsvngrì kaq mvkoq dvdí we, gúnggwá bèlaq màdá vsvngrì kaq gúnggwárì dvcøp dvgǿà we tvrà í we dang dvkv́m bǿà we íe. Wedø shvla we bv̀nlì tvràrì taqkèní mònggàn svng galùng kèní dvshóā lún we tvrà í we dang shvdǿm we íe. Mònggàn rvgaq yachv̀ng nø dølùng nvng galùng wa we vní tvrà kèní vrv̀ngshaq í we taq, dvcv́ng cèrì nø galùng tvrà mvdv̀mø kadvgvp gø rip rà we dang dvkv́m we íe. Kàngpè Gvrayí nø nøngmaq shvngbe tiq gǿ vrv̀m svng èsháì we í nø angkà tāì we angcǿ angcèrì bø̀n lúnlv́m dvzaqshì rà we dang dvkv́m we íe. Nøngmaq shvngbe nø mònggànò shvlaq dø wáshì lúnlv́m ang taqkèní shvdǿm we íe. Vdè góng vdè nø dvpǿ màvl wa nø dvtúshì we vsvngrì nø galùng svng dvgøqshì nø dølùng vdùng gø kǿnshì we vsvng nvng vbúnge. Wervt Kàngpè Yesuò dvkv́m mòngkà taq ang taqkèní bashà vsvngrì kaq kadvgvp gø mègul nø shóngnøt èzíì we dang tiq gǿ vrv̀mò dvshá mvhoq tvràrì svng nøt dvmárì svng shvzønga we dang dvtú we íe. Wervt Yesu Kristuò galùng vdùng gø mvngúshì rà we dang dvtú we íe. Mòngkà ètánøng we shvngbe svng Gvray èlaq èshvmv̄nnøng shvngbe svng oqà vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywā taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá.